Ọbọñ mi. Ma enye edo ukpon iwe enye edeme yọñ. Ọbọñ mi. Mmedi ke ebekpo. Ọbọñ, mmedi. Nsida fi idi ebekpo, nsitịbe? Ọbọñ, afo uduak ukpep ñkpọ aba? Ñkpepke aba. Ñkpatre afo ekekpepde mi ama anam ufan etie nte esịnede ọfọñ mme ekot owo ekọñ. Ubọk asara ebiet mbon emi esibomde itiat, mme esisiak ifia. Akpa ami ama utọñ adi se nsọsọñ iman ke utọñ. Ọbọñ, ñkpọñ ke afo udoho calculative. Udo. Nsidi calculative? Udiọñọ eneñe ikọ ebono ọfọn. Ukutke naña nkakama ruler mbak ndiọñọ naña uneñe inua nnam afo atañ ikọ. Enye anam nyem ukpep math. Nsidi math? That is ikọ idat. Ikpọ okụt do. Ikọ idat ke afo oyom ndikpep mi? Asasịme. Ñkpepke. So that's the nickname ọmọ ododo. Ke math, that's botanical name math adodo. What? Nsịn ntoro mbak usọp uñwaña. Ehe. So mma ukpep enye do aya ọdiọñọ naña etañ ikọ ubọk ufia. Etie naña nkedi edo mma ana ndichincha enye. Ñkpepke. Kpep, akpatre ke aya uñwam. Mme mbaga. Kpep enye mo. Ami ñkoyom ndaha nsaña mbọrọ owo ikọ. Nyomke ndaha No, Ọbọñ, mfịn emi nyem uwụt fien Y formula. Ọdiọñọ nyem. Ameka. Nsidi Y formula? That is, se inam esi formulate Y. Nsụk etie nte ñkpọ fo edi ñkpep mi ndisịme ñkpọ. Edidisio mi enyịn. So ana ekpep. Kpep enye, aya uñwam. Ma mme mbaga. Aya uñwam o. Adi mme mbon emi mînyeneke ndikpeme edi iwot mi. No, iwotke. Yak mma, uka uwọwọrọ ke mfịn emi, you are good to go. So idaha do afo aya adakada yak ami ntọñọ ñkpọ. Ami nyom ọfiọk ndada. Afo ebi dada naña ami nkesidada. Mfịn eba ke ñkpọ mmọ. Dakada. Dakada. Nana mi de nyom mi. Nam so, nam na. Okpon ibere yere de yom. Ọbọñ mi. Etie nte afo aka ñkpọ ufọkñwed emi ami ama ufen. No, uka ndu ñwañwa, Ate nte ọrọ ọdọñ fi ni mi ami. No, uñwañwa fien. Añwañwa mi. Enye mu, enye mu afo ọfiọñọ na. Fiọñọ na mi sema kare mi. Dida ku mi. Da mi naña. Mbo da nọ mi. Ma akana find X amada mi etie dede. Ami mma nda mi nkemeke nyom X. Ñkọ ñwọwọñọde ñkada ko. Mmọ ñkpọ ebi mia ufen, mbak nyom ọsọp okụt X, daka mi. Ñkpọ fo ebiet ñkpọ usọñ enyịn. Mmedida mi, iyom ukpep nso idaha do? Iyom ọtọñọ ke mmọ? Ehe. So idaha do, afo ama okop ñkpọ abaña Y formula, uñwaña fi ndien? Papa, ukpepke-kpep mi edi ñkpọ, afo ọtọñọ obụp mi mmọ. Mbo check your intelligence now. Intelligent. Mme afo ọtọtụnọ. O, diko ni ntịn. Iyo, but ntry ndidiọñọ mme aya do mme ntụnọ because in a level. Mme ama ana ọdiọñọ ñkpọ, ọsụk akaka edem ke the ntụnọ industry. Ehe. Ndiọñọke. Ndiọñọke. So, enye anam nyem ukpep. Ñkpọ nyem ekot didie? Ekot ruler. Ke ikọ Efịk. Mme ukara. Mmọ ekara ñwed. So, idaha do, esi Y ye X esidiana kiet. Nsitịbe, nso ñkpọ ididi mfịna X ye Y emi afo osụk amama ndidian mmọ? Lies, ake Y akesido boyfriend X. So, mmọ edi Nsidi boyfriend? That is ufan ima esịt, ehe. So, mmọ edi break up. Nsidi break up? Ekpak ke ewe do ọnyọñ. What? Ehe, so, idaha do, edi do ñkpọ se esasaña eyom X. Continue. But Y do, idaha odo afo aba nte Y. Erọñ ado X. Ehe, anye ado X. So afo idaha odo aya yem X, because Y mmọ aba ke isọñ, ado afo. Afo idaha odo, se mbo nọ do ke ana afo yem X, abi na mbi yem X. Ndiọñọke. So idaha odo ana afo abi sañ itañ ikọ ye X ado ke erọñ, afo aya anam X minus 4 is equals to Y, find X. Mama ke mi o. Ado confusion maths naña bo bi. Nse mene di confusion? Ndiọñọke ado mkpọ se itọñọ owo enyịn. So naña afo bi sasaña find X, sa se mbo ñwọrọ nyaña ke yem textbook. Kpukpru ini afo aka emen textbook, ama aka ke usen aka ndimen, erọñ emi asatde ubọk edibom mme utọñ, mbọk afiak ọwọrọ mfịn. Ame diọñọ X ifañ nsidiọñọ do, enye anam mbo nkeben textbook ndi. Sọñọ idaha oro X emi. Find X. Find X before nte idi. Asịne ke mmọñ. Na ami sasaña iyem, but mekatịñ ñwed nnam do. Find X. So tie find X. Nsụhọde ntetie nyom X emi mbọk. Ami ñwana mi de nyom idem X emi. Na bi sasaña find X, find X. So tie. Na ami de ntetie find X. Akpa ema fufu do find, but find X yak nyem textbook ndi. X edu ne yọn yọn. Ufọk ñwed afo anyem okpon itie o. Nte okpon ibuot enyịn. Afo asọñ enyịn o. Yak oro iwụtke wụt itie X odude, enye ọdọhọ mi ñkoyom. Enye X ekpesịne ke mmọñ. Tutu okpon ñkpọ edi enye. Ibọhọ ñkpọ isọñ inyụñ inyọñ isọñ isọñ. Enye X ekpesịne ke ñwed. Ñkpọ nọ ete esịnede ñkpọ anam, ñkpọ onyụñ asịnede edi ñkpọ uwet ñkpọ. Ekpri ñkpọ nte ọkpọyak nse isịneke mi. Ami ñkesaña ñkoyom X. Idịghe ami ñkọdọhọ mmọ esịbe ke enyọñ o. Ñkot break up. Dem never show you say you be mumu. Esịne ke mmọñ. Esịne ke idak okpokoro. Dem say our mumu don too much, our mumu don too much. You be mumu, you call other people mumu. Okay, na nnyụñ nsaña da, nnyụñ nsaña nyom enye. A few moments later. Ọbọñ! Ọbọñ! O! Ọbọñ akpenyọñ ọwọrọ uke? Ido X mbe wa afan, afan ke ye ko kpe owo ke be ekpo. Oh. Mbe ka ka uke. Mbe ka ma so. Wo mi, Ọbọñ akpenyọñ akakap mmọñ. Oh, Ọbọñ anyọñ, anyọñ asịn ẹnam mme mbi kọkọl. Jesus is Lord. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Idem X ekpesesịne ke mmọñ se mi do. Ukponi bere ye edem mi, ami ama ufen o. Idaha odo di sio mi ñwọrọ nyom X. Ami ñkọdọhọ X so. Why na your mumu na too much? Ekpesesịne na. Mumu man. Enyene mi mi tutu. Ọbọñ yom afo ke ikọt now. Bere, bere ye edem mi o. Ọbọñ. Afo ado bo di se akak mi o. Etie nte afo abuk etiene mi oyom o. Ọbọñ, yom afo yem ke ikọt. Ntiene fi nyom so. Ñko buk do mi nyom X. Chai! You be mumu. Ọbọñ. Ọbọñ, ese ke enyụñ esịne ke ikọt. Oh, Ọbọñ, mkpedidoho odo ke Ọbọñ ba tie mkpebo ke etọtọñọ. Uko ni ni sima? Ba tie. Action. Ngam betana. Ai. Ma iye odo. Don't worry, mfuna. Ladies and gentlemen, thank you for watching Live Nation Entertainment. Entertain it, entertain it. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Our YouTube channel. It's free. Free. And please like, share, comment, and comment. And please, for event booking, advert, sponsorship, anything business, call the number. Call the number. We answer you, WhatsApp us. For business only, not for. If you shout. All right, see you next week, Saturday. That's only for Ufọk Akam. We can upload our video at any given time. That is why we ask you to subscribe to our YouTube channel to get notified. Ufọk nwere so na mege minyo. Please subscribe. Yeah. Oh, my head, oh. Yeah. You have done so much for me. Akwaba sibo. Yeah. Now you they give me victory. Afokendogo, afokendogo. Now you they give me favor. Afokendogo, afokendogo. Now you they give me breakthrough. Afokendogo, afokendogo. Now you they give me miracles. Afokendogo, afokendogo. Hey, and I see afokendogo. You have done so much for me. Akwabasi, oh, so won't tell me you love me so much. I cannot tell it all. You give me life, you give me strength, you give me joy, you give me fame. You are my great provider. Where I for them, who I for be, make me friend me, you know. Make me talk me at walk. If not for you, where I for them, who I for be, make me friend me, you know. Make me talk me at walk. If not for you, are you